Thôi thì mình mà dân để làm nè, trục trặc một chút, bởi vì tại vì có người khách đến với mình thì mình không có người để mà giúp họ hiểu. Thì tao mong ai hãy soi đóng thì kê mà hãy tin Nau Brah Ndu Ngơi, Nau Brah Ndu Ngơi Jêng Khlay ngăn ăn ma he tròn tròn. Thì Nau Brah Ndu Ngơi Jêng Khlay, đây là một cái câu Kinh Thánh mà chúng ta được đọc vào thói quen mỗi ngày. Ăp mông nar he vay răk, jêh ri vay saơ. Nau lĕ he saơ khlay ngăn gĭt mâm. Nau jêh Kôranh Brah ntĭnh nơm lah. Gâp hăn nkra ntŭk ăn ma khân may jêh. Jêh gâp mra hăn, jêh ma sŏk jêh khân may đŏng. Gŭ ndrel ma gâp. Mâu geh du huê bunuyh dơi ton lah. Mâu geh bunuyh dơi ton, gâp mra ton. Ơm ma gâp hăn, ta nôk kăl e gâp hăn ta bri Mi. Tu gâp nhôt lĕ rngôch sămƀŭt sămtra. Tơlah ur, tơlah kon. Gâp nôk neh. Lĕ rngôch sămƀŭt sămtra gâp nhôt. Hình ảnh gâp nhôt, hộ khẩu gâp nhôt. Giấy kết hôn gâp nhôt lĕ rngôch. Gâp lah ma ur gâp kra, oh kon gâp pĭt tra. Gâp nhôt lĕ sămƀŭt lah gâp rêh. Gâp mra ƀư sămƀŭt. Sŏk khân ay gŭ ndrel gâp. Lah gâp khât, lĕ sămƀŭt sămtra, lĕ nau gâp ton, mra roh. Gâp mâu gĭt oh nô he, gĭt krĭ đŏng lah mâu. Mâu mâp hăn êng kăt gâp ôh, jêng lah ntĭnh kơ ri yơh. Thì trước khi tôi đi Mỹ và tôi đem tất cả giấy tờ gia đình, hộ khẩu, giấy kết hôn, rồi tôi sẽ cầm đi. Khi tôi còn sống, tôi sẽ làm giấy tờ và bảo lãnh gia đình sẽ đoàn tụ với tôi đến nước Mỹ. Gâp ôp ur gâp lah, gâp lah. Ôi, chăn nông là, ri jêng khlay. Gâp hăn. Nay, Jing Nơm Pun, trước khi mà tôi hỏi như vậy thì tôi phải hỏi một câu cuối cùng để mà là sẵn sàng biết chắc người đó có phải đi với tôi hay không. Có muốn đi hay không? Nhà tôi mới nói là tôi sẽ đi. Thì khi mà nhà tôi nói là tôi sẽ đi, tôi sẵn sàng làm giấy tờ. Nếu mà nói tôi không đi, tất cả giấy tờ sẽ hủy đi. Tâm mô a he tâm ban đŏng. Kôranh Brah Yêsu hăn. Moh nau Kôranh Brah ŭch hăn, sĭt tâm ƀon rêch păng? Chúa đi, Chúa lên thiên đàng rồi trở về vương quốc Đức Chúa Trời để làm gì? Moh nau Kôranh Brah ŭch sĭt tâm ƀon bah păng? Păng hăn. Jrâu Hajay. Yeah, he tried to translate. I tried, but okay, I did not prepare. Yeah. I hope, you know, this church one day it's not like this at all. Yeah, păng gâp mĭn lah gâp mâu kơt a ê lô jêng. Du nar gâp ria rai, ri gâp mĭn lah, khân ay yơh jêng phung pah kan kơ. Ri gâp geh, lor gâp hăn ta Mi, gâp ntĭnh ma ur kon gâp, gâp mra sŏk khân ay. Before I left Vietnam, so I told my wife, Tơlah gâp tât ta ri, gâp mra ay sămƀŭt sămtra, jêh ri bảo lãnh ri hăn tât ndrel ma gâp đŏng. When I get there in America, I will do the paperwork to bring you over. Lor ma gâp hăn nây, lĕ rngôch sămƀŭt sămtra gâp nhôt jêng, lĕ rngôch sămƀŭt tâm kau sai, hộ khẩu gia đình, jêh ri giấy khai sinh oh kon. Before I come, I have to prepare all my paperwork to bring with me. Tơlah gâp khât, lĕ ndơ nây roh. If I die, so everything will be done, will be, what do you call it? Will be lost. Jêh ri gâp ôp ur gâp, lah gâp ay hăn mâu lah mâu. And I asked my wife, "Do you wanna come or no?" Rnăk sa gâp lah gâp hăn. My family said, "I will come." Jêh ri nar aơ tâm ban đŏng Kôranh Yêsu Krist nơm bu tât rup i gâp sŏk nây, Păng hăn lor. Kôranh Brah hăn lor he. It's like in the picture that I got, it's like Jesus Christ have to come first. Păng hăn lor ma ƀư gay ma nkra ntŭk, mâu jêng du huê bunuyh ôh. And he go first, he prepare a place not just for one person. Biă nkra ăn ma lĕ rngôch ma mbu nơm chroh ma Kôranh Brah. He prepare a place for everyone who believe in him. Păng mâu săch nây, nơm aơ mâu lah nơm ri, bri aơ mâu lah bri ri. He don't choose this person or this country or that country, but he choose all people around the world. Jêh ri Kôranh Brah he hăn, i bôk nau he nti ôi aơ, Brah Yêsu hao sĭt kalơ trôk. So the key words that we study today is Jesus going back to heaven. Nau Păng hăn mâu jêng dơm dam. He go back over there is not like a vase. Yơn Păng hăn nkra ntŭk ma lĕ rngôch phung he. He come to prepare a place for us, for all of us. Jêh ri tâm ăp nơm he geh nau kâp gân ngăn, nau he chroh. So we have faith in him. He mâu geh nau chroh i dơm dam ôh. We not believe for, what do you call it? Giờ thì không có phải là để đức tin chúng ta rất là đơn giản, nhưng chúng ta có sự hy vọng. We believe the way we believe is very important. It's not like Kôranh Brah Yêsu he plơ̆ nkra ntŭk ma lĕ rngôch he, nây jêng ăn he gĭt, nây lah nây ngăn. God prepare a place for us to come back. Mâu gĭt tâm ăp nơm he geh nuih n'hâm kâp Păng plơ̆ đŏng mâu lah mâu, ri jêng hai. Are we prepare our heart to wait God to come back? Ngoai ta aơ, Brah Yêsu hao sĭt ta kalơ trôk, nau ntĭnh lor ma Brah Yêsu hao sĭt ta kalơ trôk. Tức là lời dặn trước khi Chúa Giêsu về trời. Lời dặn trước. Nau Păng ntĭnh lor, ê lor Păng hao sĭt ta kalơ trôk, moh nau Păng ntĭnh ma he? God promised that before he go to heaven. Mrô nguay Păng ntĭnh ma he lơi ta uh ah mâu lah rŭng răng. Nây nau Păng ăn ma lĕ rngôch phung he nar aơ, lơi ta uh ah mâu lah rŭng răng. God said that before he go back to heaven, he say, "Be peaceful." Nau Păng đă tal bar đŏng, chroh ma Brah Ndu, jêh ri chroh ma gâp tâm ban đŏng. Believe in God and believe in me also. Nây jêng nau Kôranh Brah ntĭnh lor ma Păng hao plơ̆ tâm ƀon rêh Brah Ndu Păng ntĭnh, mrô nguay ăn geh nau đăp mpăn. Bar chroh ma Brah Ndu Yêsu Krist Kon. That's the promise that he have said to us, "Be peaceful." Tâm ban ma du huê mbơ̆ ê lor ma păng hăn ngai, păng ntĭnh ma oh kon păng. It's like a father before he leave, he's tell his son or his children. Mbơ̆ gâp tâm ban đŏng ê lor păng khât. Also, my dad, before he passed away, he also păng gum lĕ oh nô hên, jêng ndŭl mpôl hên ê sa du nar. He called all his children, all his family, and to meet together. Nau mbơ̆ gâp ntĭnh kra păng mâu geh ăn prăk ma gâp. When the last time that he talked to us, he don't have any, like, Păng mâu ăn mah ma gâp. He don't have anything like gold or Păng mâu ăn neh ngih vâl ma gâp. He don't have any, like, house or land. Păng knŏng lah ăn khân may tâm rŏng ndrăng nơm. And my father say, "Remember, please love each other." Lơi dĭng tâm chalơi ndrăng khân may ôh. Do not abandon each other. Mrô nguay ăn tâm rŏng. First is love each other. Nâm bu gâp rŏng khân may lĕ rngôch kon jât rêh. Also, as I love you too. Jêh ri tâm 3 khay ngai mbơ̆ gâp khât. 3 months later, and my dad passed away. Nau ê păng khât nây mâu hôm geh du trong nau păng ntĭnh. When he passed away, he don't say anything else anymore. 4 mông ôi, păng hăn jay dak, chom ham, sĭt hên păng chôt ta nây hên ƀư, mông nây mâu păng lĕ jêh. 4 a.m. in the morning, he went to the restroom and then he fell. And he passed away right there. I nau păng ntĭnh i gâp nhŭp tât nar aơ. Ăn tâm rŏng ndrăng he. And remember, he told us to remember to love each other. Bơh nĕ tât aƀaơ lĕ măng ma tât 20 năm rlau jêh. From that time until now, it's over 20 years. Kôranh Yêsu Krist tâm ban đŏng lor ma hao sĭt ta klơ trôk mâm nau Păng ntĭnh. Also, same thing, Jesus Christ going back to heaven, and he also promised to us and tell us. Nau Păng ntĭnh chroh ma Brah Ndu, mơ chroh ma gâp tâm ban. He promised, he told us that believe in God and believe in me also. Nây jêng tơlah he chroh, he mra saơ Kôranh Brah Ndu nau kơl dơm. If we believe, we will see the kingdom of God. Tơlah he mâu chroh ma Kôranh Brah ôh, he mâu saơ ƀon Brah Ndu. If we don't believe in God, we will not see the kingdom of God. Tâm ndrom sŭt Galati nkô̆ 2 trong 20. In Galatians chapter 2, verse 20. Aơ jêng kôranh nơm Y-Pôl păng chih, păng gĭt năl nau rêh jêng păng, dôl păng hôm e tĭng lĕ săk, jêh ri dôl păng chroh ma Kôranh Brah. This is the letter Paul wrote. Gâp dăn răk aơ, bu pâng jêh gâp ta si tâm rkăng ndrel ma Brah Krist jêh ri gâp rêh, mâu di gâp rêh ma gâp nơm ôh. Ƀiălah Brah Krist rêh tâm gâp. Aƀaơ gâp hôm rêh tâm nglay săk. Aơ jêng gâp rêh tâm nau chroh ma Kon Brah Ndu. Jêng nơm rŏng jêh ma gâp, jêh ri jao păng nơm ma yor gâp. He saơ gâp, aơ jêng gâp rêh tâm nau chroh ma Kon Brah Ndu. Nây jêng he saơ nau khlay Y-Pôl rêh, mâu rêh ma păng nơm ôh. Jêh ri păng rêh tâm nau chroh. Okay, I'll read Galatians chapter 2, verse 20. "My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ live in me. So I live in this earthly body by trusting in the Son of God, who loved me and gave himself for me." He saơ nau nây mông ăn ră nô. Tâm nau Yuăn là, ấy là tôi sống trong đức tin của Con Đức Chúa Trời. Tôi sống trong đức tin. I live in the faith in the Son of God. Nây jêng nâm bu nau Kôranh Brah lah, ndrom sŭt nau Brah Yôhan, kô̆ 14 trong 1 ntơh. Ăn chroh ma Brah Ndu, chroh ma gâp tâm ban đŏng. Also,